Kardom, pini ke Nipli kechok arni lo. Si pini kopi kosonsi, kopi asong song si kedo ma, hai tan sebe patumi pen, patumi a video ke theklongle an sebe pini chepaklang nanglang lo. Oh, pangcheng oda. Pini ke Nipli kechok arni lo, lasi kopi-an kelang me alon do ma langdam rop pelo ne. Labangso statue lake kadokave ta chinilo, lake Rangsina Sarpo statue lo. Festival jutji dokdok arni nanglitanglo, tibok halo. Laso pen non non abangke monit dopik anlo jo. Patumi pen ke anerlo tame monit ave seme pini ke kejutji dokdoklo mate penap dolang arnisi seme pini pen ke monit dopik anlo. Labangke Singmirjing achutai lo, ladak non nimso kerung kekan chepate ponbomlo jo. Kelang atum seme alon chepepikpik alon do-o. Kopi lo ke Chakma to, Chakma hem pasi ni paklang ponpo. Ne mathathe Chakma atum la, la Buddhist aphansi kardom po. Seme lo non ladak ahem athengno along theklong thulok jo Buddhist statue. Ke Chakma atum lo. Non abangke Kuki adim alongsi dolo. Isi jo. Anam paklang ponpo. Chainong ap, chainong ari pulo ke. Kopi Thiyok, ok hi. Thiyok bo. Thiyok aphu do lapen ke hele Togwok. Togwok ma. Di, hele Togwok paklang po. Jo. Lake, lake kebonai he yon ta. Kebonai kalilo ma kala yo. Kebonai di. Kali la aphu. Thiyok aphu he. Ha? Original lo mala. Original lo pu ni first time na. Theklong. Bo. Kali bo. Ha, thap re ji. Non abangke ke kola pilo Thengal atum lo, Thengal Kachari. Thengal Kachari ke lake netum Nilip nasi dolo, netum Nilip arai ma lo. Chukila si puri lo he. Jo. Bitor Kalyani pulo atum tok pan ma lo. Lake ya, lake Nilip pilo, Bitor Kalyani lo. Thengal Kachari. Kardom de. Oh, kardom, kardom, kardom. Choro public lo, nanglitum anuttin ta neli hem bang ke, kebang amat he. Ke ning arong lo. Laso angdeng phokep ra hini. Oh, yes. Karbi Youth Festival. Yes. Along itum ta participate dunlo. Itum ke ning arong lo. Ke prekjam akhei atum. Yes, yes. Bang bom pen, methang methang traditional mukha. Methang methang kopi kopi di chulo. Methang methang hem kikim ke koson a design lo. Lasi aro methang methang abang ahormu mukha. Ba use bom ahormu mukha. Paklang lo. Yes. Lasi, ilitum Karbi rat atum aphan. Ilitum Thengal Kachari neke organization president hoi pen. Choro parpik piya lo. Yes. Ladak abangke Thengal atum kethip kedeng ason lo. Labangke nelitum ke kum dengdong si pu lapen ke kum li-e. Kum men kala ho. Kum li-eng, kuli. Labangke, laphan abangke cheng pulo tame koson nangne labang chini dalo jo. Labangke Mech Kachari tho, ethnic house. Labangke ke Yumjao tho, Meitei atum lo. Yes. Puthot abang thulo labangke Man Tai speaking. Traditional hut ho jo. Arlo ludami ma? Arlo ludami ma? Tamu pare? Oh, da. Arlo lo damji pulo, sitame so-arlo atum mek kejang pen dress kachesle do-o masi damde dalo. Labangke ke Mizo atum lo. Jo. Yes. Chibai. Mizo. Chibai, kardom. Oh, chibai means kardom. Oh, lapu lo, lahenlo jo nangthanpo. Chibai mane? Kardom lo. Chibai mane kardom. Oh, yes. Oh, la Mizo, oh, laso dress ne theklong ta Mizo tin te yun ne la, Mizo atum pu. Yes. No. Mizo masala la to hoyo lake. Lupong ason lo, lupong ason lo. Oh, yes. Ni ason. Ala se. La kopi atum long jok dun me lo. La he. Sob han long ta, ok long ta. Ok long han ta lo. La he di. La hen. Hen. Hen ru he. Hen ru he, kreng. La dress he dio. Lapen hula kopi lo kacheprek ke. Kacheprek hula he traditional mane biya kora ahut he. Labang biya aphan lo. Oh. Happy day na, function, farewell. Oh, halabangke biya aphan. Oh, biya. Oh, anke labangke? এইটোতো date time of মৰা time. Oh, kithi ahut aphan he. Oh. এইটো পেঠি থান এনেকে লেডিজ Oh, dance kori, kikan hut. Oh, anke labang ki kola ha? Kithi hut. Mal tumlo abangke. Cheng aphan lo. Yes. Tumke cheng pulo, tumangke khuang pusi puyo. Non abangke traditional house angbong pen. Ne ketheklong ateng ke kelang menal bon, ladak Gorkha traditional house puyo. Jo. Ne ketheklong angbong pen traditional house kimi pen ke ladak henlo. Gorkha atum. Lahenlo jo. Gorkha. Namaste, Gorkha. Jo, ladak Gorkha atum abangke hem thengsong. Hem, jo. Jo, jo, jo. Hem thengsong atum dak jo nangkardu atum lo. Ha? Gorkha la atum abangke hem thengsong ho. Hem thengsong hem ke. Atum dak hem thengsong he, tame atum abangke dui tala atum abang lo. Jo. Ba, kepachum si ha puan ba ko. Gorkha ahem mesen lo atum abangke. Ingtui krong. Oh. No entry zone. Garo hem lo jo labangke. Yes. Lake kardom phanomon rimchakso. Rimchakso. Itum kar bi he? Kup labu. Ching. Han thari. Chingring thola atum abangke ya. Kumli eng. Non abangke ke. Non abangke Boro traditional house nang sirang thulo. Pitong done lang thu nang de. Ola atum honki puya lo bon jo. Honki lo kira ke ho. Aronai gamsa hisima thoyo. Atum ke, oh, Boro atum lo de. Khulumbai pu. Kardom Khulumbai pu ke ajurong o tame kopi aphan punon si ne chini Boro atum si pupu. Non abangke ke Rengma atum along si dolo, Rengma Traditional House. Dalu na. Yo. Isi ning dokchop atum achir ba hedi. Adik oi, ot me oi. Ne video lapu-an jut jilang, isi a video dolang, lake my special video pu. Inut Assami pen kachingki chethan. Labangke next video si nangtum thekpon longpo.